Nele mosi tela no tala de no za, nima thao so no, tede mana thao so no, baya tao pe za papa sa. Ala, shemana tao, baba ni dia bil ma tao, jodo solo za poma tadi ya diva, road connection la koi shope de, kari bil pe de, program hana pe de, competition events, tele so no, tabi tao pe za, baba ni dia bil de, special guest invitees ma tao hi za, request so. Kalo shide, kalo khemae, sowe shide, lamo shide, mai sü khema mai shino ba tari abu. Te chive hene pe hede serial number 3 de, te shi next go serial number 4. Kujima nu pili ready bili zü lu sowile kalo le. Kujima talo raso bla lost and found. Ho hino ngaole ju na ahabe mobile phone, smartphone, Samsung. Black cover, blue color ale. Hahi ngapu khaino be. Lesi no pepu no be claim so.